del idioma nativo. Qué bueno que aquí, en la institución educativa 82019 La Florida, nos hayamos dado cita para poder rescatar, para poder recuperar esta fecha tan importante en que se hace mención, se hace remembranza al idioma nativo, idioma de nuestros antepasados, que a través del tiempo, a través de los años, les ha unido a los cuatro suyos que conformaban el grandioso imperio de los incas, nuestro querido Tahuantinsuyo, grande como su pueblo, grande como su gente. Ese es el motivo que hoy nos embarga de emoción tener que decirles a todos nuestros amigos visitantes, bienvenidos a la institución educativa 82019. Mama Pacha, Mama Yaku, Pani Killa, Pani Qoyllur, kay tutamanda munani ancha kushi shunqoywan nishuyta qamta, yanapawashqaykirayku atunyachiyta qichwanchiqta kay Kashamarkapi. Chayrayku, Tayta Inti, Pachakamaq, mañaykillapa, yumbay kay warmikuna, ullqokuna atinan rimayta qichwanchiqta, atinan atunyachinambaq kay Kashamarkapi, ama penqakukushpachu. Chayrayku, Pachakamaq Mama Pacha, apamushqallapa kani akshuta, apamushqallapa kani sarata, chuqllu sarata, apamushqallapa kani ullukuta, chayshinapis qambaq Mama Pacha kay kimsa tuktukuna, chayshinapis kay yakitu qambaq Mama Pacha apamushqallapa kani. Imarayku munanchiqmi mañashuyta yanapanaykipaqllapa kay wambritukunata, kay klarinerukunata, takiqkunata, kay wiraquchakunata, yumbay paykunata, chayshinapis paniykunata. Chayrayku ancha kushi shunqoywan, ñutqoywan niyki qamta, Pachakama Mama Pacha, ancha kushiwanmi ch'askiykangi kay tutamanda. Creador del universo, Pachakama, Madre Naturaleza, agua, que nos das la vida, el sustento de todos los días. Con ese respeto, con ese cariño, hoy hemos venido a decirte acá en el colegio de La Florida de Cajamarca, conjuntamente con los colegios de Pariamarca, de Chamis, y así también los clarineros y los cajeros y nuestras hermanas y hermanos de las comunidades quechuas de Cajamarca, en presencia de nuestro director de esta institución, La Florida, en presencia de nuestro representante de la directora del Ministerio de Cultura Cajamarca, y también a nombre de nuestra directora de Centro de Idiomas de la Universidad Nacional de Cajamarca y sus acompañantes. Por eso, Creador del universo, Pachakama, Mama Pacha, te pedimos para que lo ilumines a estos niños y desde aquí empiecen a hablar el quechua sin tener vergüenza. En Cajamarca, en el Perú, todavía somos los hijos del sol, por eso estamos aquí y entregamos nuestro corazón y el cerebro para ser cada vez más inteligentes con esa sabiduría del camino. Por eso hemos traído las papas, hemos traído el maíz, hemos traído los ollucos, las flores para decirte aquí, esta madre naturaleza, para agradecerte por todo lo que has hecho para engrandecer nuestro quechua en Cajamarca. A nuestros amigos visitantes, al director, música de quechua, música nativa. Fuertes aplausos.